Tini khe chini Tiprasa media se Bru Busu totha Reang jati, Chakma and Tipra jati rao no Bangladesh ni phai ye chini India ni ong phai ye bangma khe brouh ong tong phai mi. Ye chung no je lachi khmo mo. Abo ni tui ye chini mostor mkha sa ha. Sari kaham joto media takhu rao no. Tini je lama kasolaimo no news cover khemo zaga wo, chini Tripura ni keha Kaubru channel, Dongur TV channel. A Dongur TV channel ni anchor je Agartala main city wo tong ye bini keha anchor chung kha. Sabse chung uanamo khe bo se, chini mkong bara bai bara, chung Tiprasa bai Tiprasa ni bsing yo. Chung skang to khna wo bini dopha bai chung no Bangladeshi hing ya ha, sara Tripura chung khna. Tini khe chini Tiprasa media se Bru Busu totha Reang jati, Chakma and Tipra jati rao no Bangladesh ni phai ye chini India ni ong phai ye bangma khe brouh ong tong phai mi. Ye chung no je lachi khmo mo. Abo ni tui ye chini mostor mkha sa ha. Te kisukon skang wo chung nuhphi ha Dongur TV ni je channel bani je page wo hoihmo. Bo tini ni je news, jeba be sakri temo, jeba be chung no hamya samo, bo AI bai snamo se, bo chung khe mi ya himba hoihphi. Aro mi ang Dongur TV ni je chief editor no ang sanchu, ang AI sa tong ya, ang le Horendra Reang se. Ang no AI rao hing chung tong ano. Nung to nini page wo chalau se. Nung sra tong khe abo no chini ang phiyong Dhananjay babu bai kau salaimo ni por khe, bo le AI se video snamo hing ye. Abo zaga wo Bru bai Chakma no khe bo tong ha, Tripura no khe cut khe. Aro mi ang Dongur TV ni je chief editor no ang sanchu, nini diplomacy kma. Nini uklau wo kma tong. Nung kma na politics khe mi, na diplomacy tong ye, chini Tiprasa no divide and rule policy khe ye, chung bai chung no khalai ya khe khe nini kma profit. Nung je sa wo chung no Tiprasa ni baoh se. Ang Tiprasa ni loge tong ou. Ang thoi bo no Tiprasa ni samung tang thanai hingmo. Ang mani nini hard work. Nung je samung tangmo, nini kosto chung pho no. Abo tini first time bo no nuh ha je, nung AI hing samo, je nini video wo mistake liu ha bo, hoitoba je nini anchor khenai, bo no samai ou, ang kau sadei sadei ani step up tang, by mistake, accidentally abo kau sadei ha, abo sadei. Sara Tripura ni Reang bsong, ba Bru bsong, Tripura Chakma no buka snam ye, je nini page wo video viral khe ye, nung nije chalao ye, bo le AI hingmo khe bo khe nung khe chini tinta jati no chung no buddo snam. Aro mi ang sanchu, chini ang phiyong Dhananjay bai nung kau salaimo ni poro, ang phiyong Dhananjay sa ou je, bini against wo sa khe, Dongur TV ni against wo kau sa khe, defamation case rinai. Defamation case le haksa ma se. Bru bsong, Tipra bsong, Chakma bsong, jokhon nono question arise khe nai Tipra ha wo rally hing kha ye, nung bro tongnai abo ni no sito se kroi hing. Aro mi bodei khe, nini mistake no pho nung kosela di, chini mistake no pho chung kosela nai, Dongur TV ni chief editor no ang bar bar bo no sa ou. Nini je keha brouh pho bulung ya kroi, bulung mai ou. Himba nung bo AI hing je brouh no buka snamo, nini full video chung download khe la rimo tong. Nung yakgu abo no, je nung tai hing pho, nung abo no ordek cut khemo, abo to chung si ya. Abo le chini public le, je chini Tiprasa le abo no mani lamai ya. Tini Debbarma, Reang, Jamatia, Molsom, Kaiping, Rupini chini sara Tripura wo joto 19 tribe, chini 20 ta tribe Tiprasa rao, joto ek. Tini chini sara Tripura wo chung bondo khe ou. Tiprasa ni maithai ni baoh panda wo. Abo ni bsing yo no Dongur TV channel le bekhe ni anchor khe mai je, bekhe ni ti sahos tong. Nini odhikar tini Tiprasa kma ni maithai abo no sa di. Tiprasa kma ni karon wo tini lama ma kaso abo no sa di. Nung le bekhe Bru Busung Reang, Chakma, Tripura le Bangladesh ni phai ro pung phai ni satmai. Hing khe ro Tripura ni main le spo. Nung kma porichoy ri nai mi. Ma spo bai spo no chung no bale ri nai mi. Aro mi bo no map ma sai nai, chini Dongur TV ni chief editor no ang kabo ou. As a Tiprasa hing ye chung pho no no hamya ou. Tiprasa no ongmo dei no. Chung no no tre bai kchang kchang request khe ou. Jodi bo no withdraw khe ya hing khe, nung bo AI TI samo bai. Amo no no ma sa ou. Ang no pho AI hing uaingsouh tong ano, bo chung chini MDC babu tong ou, ang phiyong Dhananjay tong ou, ang tong ou, chini jang Mahicharam tong ou, chung kintu South Tripura ni AI, nini mote wo. Chung no bo AI khe nai khe di, kintu chung no AI ya, chung no brouh dei khe ma tong. Chung bo se dukho nang ou, jebo dei khe kau samo, chung joto Tiprasa mo sa tong. Bodei uaing khe no khnai, Mog no pho Bangladesh ni sa nai. O chini Rupini no pho Bangladesh ni sa ri nai pore khe. Ma itihas thamri nai mi Tripura wo tek tang khe. Being ni busong, being ni dopha se chung no Bangladeshi hingmo bai bwkha nang ou. Tini khe nung se chung no Tiprasa no se Bangladeshi khaui tong si. Please, abo no no map saina nang nai. Joto Tiprasa ni buskang wo, nung Tiprasa ni channel ongwi samung tangmani, nini channel taibo tortho chung no nosto khaina nai ya, tobe omo hai khe diplomacy ta khlai di. Aswk nai ni kau, joto no hambai.